ଦେଖୁଥିବ, କିଛି ବି ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ ଲୋକେସନ୍। ଚର୍ଚ୍ଚ ଗେଟ୍‌ର ଜଷ୍ଟ ଆଗକେ ଗଲା ପରେ ଏଲିଫେଣ୍ଟା ଆସବା, ଯେନ୍ଟା କି ବୋଟ୍ ଫୋଟ୍ ଅଛେ। ତ ବୋଟ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇ ସାରଲାନ, ଯାଉଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ବୋଟ୍ ମାନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବ, କିଛି ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ, ମଜେଦାର, ଧମାକେଦାର। ଓହୋ। ତ ସାମନେ ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଗୁମ୍ଫା ଅଛେ। ତ ଗୁମ୍ଫା ଭିତରକେ ଯିମା, ଏଛନ୍ ଲୋକେସନ୍ କାଣା ଟିକେ ଦେଖମା। ଜୟ ମା ସମଲେଇ, most welcome my new vlog। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜି ଯେନ୍ଟା କି ଯାଉଛୁଁ ବୁଲି, ବହୁତ ଧମାକେଦାର, ମଜେଦାର ହେବା, ଖତରନାକ ହେବା ଆଜି ଭ୍ଲଗ୍ ଯେନ୍ଟା କି। ଆଜି ଯେନ୍ଟା କି ଏଲିଫେଣ୍ଟା ବୁଲି ଯାଉଛୁଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଫେମସ୍ ଜାଗା ମୁମ୍ବାଇର। ତ ଚାଲ ଯିମା, ସେ ଟିକେ ଲୋକେସନ୍ ଟିକେ ଦେଖମା। ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ଟିକେଟ୍ କାଉଣ୍ଟର ଅଛେ ଆଗେ, ଜଷ୍ଟ ଟ୍ରେନ୍ ଷ୍ଟେସନ୍ ପାଖେ ଆସି ସାରଲୁନ। ତ ଚାଲ ଯିମା ଆରୁ ଲୋକେସନ୍‌କେ ଟିକେ ଦେଖାମା। ତ ଚାଲ। ତ ମାନେ ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ଟ୍ରେନ୍‌ରେ ଅଛୁ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଲୋକାଲ୍ ଟ୍ରେନ୍‌ରେ ଯେନ୍ଟା କି ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍ ଯାଉଛୁ ଆର ପାଟ। ଚାଲ, ଦେଖବ ଆଜି କେନ୍ତା କେନ୍ତା ସିନ୍ ମାନେ ଦେଖାମା, ମଜା କେନ୍ତା ଲାଗବା ଆଜି ଆମର। ଭିଡ଼ ଯେନ୍ଟା କି ପୁରା ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ, ପୁରା ଅନ୍ୟାଚାର ଭିଡ଼ ପୁରା, ବୁଝଲ କି ନାଇଁ? ଚାଲ ଯାଉ ପାର୍ଟନର ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ବୁଲି ବୁଲା ନା, ଆମର ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍ ଏଲିଫେଣ୍ଟା। ଚାଲ ଯାଉ ପେନ୍‌ଜାହାଜ ଯିବୁ, ସିନ୍ ଟିକେ ଦେଖାମା ତମକୁ ସମୁଦ୍ରର। 2000 years later. ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଫାଇନାଲି ଆମେ ଯେନ୍ଟା କି ଟ୍ରେନ୍ ଷ୍ଟେସନ୍‌କେ ପହଞ୍ଚି ସାରନୁ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍‌ର। ଏଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଯେନ୍ଟା କି ସିନ୍ କିଛି ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ, ମଜାକେଦାର। ପୁରା ଖତରା। ପୁରା ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ, ପୁରା ମସ୍ତ ଅଛେ। ଲାଷ୍ଟ ନା ବଡ଼। ଲାଷ୍ଟ ଷ୍ଟପ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ମୁମ୍ବାଇର ଭାଗି ଆସିଛେ। ତ ଚାଲ ଯିମା ଆଗଆଡ଼େ, ଆର୍ ବି ସିନ୍ ମାନେ ଜବରଦସ୍ତ ମସ୍ତ ଆସବା। ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଟିଭି ଚାଲିଛେ। ତ ଚାଲ ଯିମା ବାହାରକେ, ଷ୍ଟେସନ୍‌ର ବାହାରକେ ଯିମା ଆର୍ ଟିକେ ସୁଟ୍ କରମା। ତ ଚାଲ ଯିମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଏଟା ଗୋଟେ ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ବଡ଼ ଫିଲ୍ଡ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ମ୍ୟାଚ୍ ଚାଲିଛେ, ପୁରା ଧମାକେଦାର। ଚାର୍ ପାଞ୍ଚ ଟିମ୍ ଖେଲୁଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ବଡ଼ ଲମ୍ବା ଫିଲ୍ଡ ଅଛେ। ପଛ୍ ଆଡ଼ୁ ଟିକେ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ତମକେ ଦେଖାସି, ଦେଖି ପାରବ। ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ମ୍ୟାଚ୍ ଚାଲିଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ପୁରା ବହୁତ ବଡ଼ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଏ। ଇଆଡ଼େ ବି ଚାଲିଛେ। ଇଟା ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଘଡ଼ି, ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ବଡ଼ ଘଡ଼ି ଏ, ଯେନ୍ଟା କି ଲାଗିଛେ ଦିୱାରରେ। ତ ଚାଲ ଯିମା, ଆର୍ ବି ଲୋକେସନ୍ ମାନେ ଜବରଦସ୍ତ ଆସବାର ଅଛେ। ମେନ୍ ଲୋକେସନ୍ ପାଖେ ତ ଆମେ ନି ପହଞ୍ଚି, ତ ଚାଲ ଯିମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍ ପାଖେ ଯେନ୍ଟା କି ପହଞ୍ଚି ସାରଲୁ ନା, ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଆଗେ ଆସିଯିବା। ତ ଚାଲ ଯିମା, ଦେଖବ, ଇଲନ୍ ଦେଖବ, ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଆଗେ ଅଛେ। ତ ଚାଲ ଯିମା ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍‌ର ପାଖେ, ପୁରା ଜବରଦସ୍ତ ଲୋକେସନ୍, ମସ୍ତ ଲାଗବା। ଚାଲ ଯିମା, ଚାଲ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ପହଞ୍ଚି ସାରଲୁ ନା, ଜଷ୍ଟ ସାମନେ ଅଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍। ପଛ୍ ଆଡ଼େ ଟିକେ ଦେଖାସି ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ, ଯେନ୍ଟା କି ପୁରା ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ। ଏଇଟା ଆମର ପାର୍ଟନର, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, କିଛି କହି ପାରବ। ତ ଭିଡ଼ ଯେନ୍ଟା କି ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ, ମସ୍ତ ଅଛେ ପୁରା। ସୁଟ୍ ଫୁଟ୍ ଚାଲିଛେ, ଇଆଡ଼େ ଭିଡିଓ ଫିଡିଓ ଦେଉଛ, ଇଆଡ଼େ ଫଟୋ ଫୁଟା ନେବା ଲାଗି କହୁଛ। ତ ଚାଲ, ଏଇଟା ଯେନ୍ଟା କି ସମୁଦ୍ର ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଏଲିଫେଣ୍ଟା। ଜାହାଜ ଫାଟି ବୁଲମା ଟିକେ ଆଗକେ ଗଲା ପରେ। ଚାଲ ଦେଖମା, ଲୋକେସନ୍ ତ ପୁରା ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗବା मेरी जान। तो चलो, चलते हैं मेरी जान। ତ ମାନେ ଯେନ୍ଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ, କିଛି ବି ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ ଲୋକେସନ୍। ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍‌ର ଜଷ୍ଟ ଆଗକେ ଗଲା ପରେ ଏଲିଫେଣ୍ଟା ଆସବା, ଯେନ୍ଟା କି ବୋଟ୍ ଫୋଟ୍ ଅଛେ। ତ ବୁଲମା ଟିକେ, ସୈର କରମା ସମୁଦ୍ରର। ତ ଚାଲ ଯିମା ଆର୍ ମଜେଦାର ଏଣ୍ଟ୍ରି ମାରମା। There's a meaning in my ତ ମାନେ ଭିଡ଼ ଯେନ୍ଟା କି ପୁରା ଖତରନାକ ଅଛେ, ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ। ପଛ୍ ଆଡ଼େ ଦେଖି ପାରୁଥିବ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ, ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଚର୍ଚ୍ଚଗେଟ୍। ଲୋକେସନ୍ ତ ପୁରା ଜବରଦସ୍ତ ମସ୍ତ ଅଛେ ବଲାନ ପୁରା। ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ବୋଟ୍ ମାନେ ଅଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଇଛନ୍ ବୁଲମୁ ନା, ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଆଗକେ ଗଲା ପରେ ଦେଖବ ଆର୍ ଯିମା ଆଗଆଡ଼େ, ତାପରେ ଦେଖବ। ତ ଚାଲ ଯିମା। ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ସମୁଦ୍ର ଲୋକେସନ୍ ଅଛେ, ଏଇ ଟାଇପ୍‌ର ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ସେ ଆଗେ ଅଛେ ଜାହାଜ। ବୁଲମୁ ଇଛନ୍ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଆଗେ ଗଲା ପରେ। ତ ଚାଲ ଯିମା ଆଗକେ। ଲୋକେସନ୍ ଯେନ୍ଟା ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ ରେ ଭାଇ ମାନେ, ପୁରା ଅନ୍ୟାଚାର ଭିଡ଼ ଏ। ଲୋକେସନ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର, ଆର୍ ଏନ୍ତି ଏନ୍ତି ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଦେଖାମି, ଆରୁ ଖୁବ୍ ନୂଆ ନୂଆ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଆନୁଥିମି ପୁରା, ବୁଝଲ? ବମ୍ବେର ଯେତେ ଲୋକେସନ୍ ଜବରଦସ୍ତ ମସ୍ତ ଟା ନାଇଁ ଅଛେ କେଁ? ସବ୍ ଦେଖାବା, ଖାଲି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର, ଲାଇକ୍ କର। ହଏ, ତମର ଲାଗି ଏକା ତମର ବି ଏତ୍କି ମେହନତରେ ଏତ୍କି ଦୂର ତକ୍ ଆସିଛେ, ଆରୁ ପୁରା ହାଇ ଖରା, ପୁରା ଭୋଲ୍ଟେଜ୍ ଅଛେ, ଜାନଲ ତ, ଖରା ଯେନ୍ଟା ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ, ଗହଲୁଛେ, ଫିର୍ ବି ତମର ଭିଡିଓ ବନାବା ଲାଗି ତମର ଲାଗି ଆସିଛେ। ତ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଟିକେ କର, ଲାଇକ୍ କର, ଆର୍ ଟିକେ ଆଗକେ ଗଲା ପରେ ଯେନ୍ଟା କି ଜାହାଜ ଫାଟ୍ ଟିକେ ଘୁମାଏ, ତମକେ ଲୋକେସନ୍ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଦେଖାମି। ଜଷ୍ଟ ଆଗେ ଏକା ଅଛେ। ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଗୁଟେ କରିଦିଅ ଖାଲି, ଜାନ, ଏନ୍ତି ଏନ୍ତି ମାନେ ଦେଖୁଥିବ ଆର୍ ଆସୁଥିବ ନା। କିଛି ନାଇଁ, ଖାଲି ସବସ୍କ୍ରାଇବ ଗୁଟେ କରବ ଆରୁ। ତ ମିଲମା, ଚାଲ ଆଗକେ ଯିମା ଆରୁ। 2000 years later. ତ ଭାଇ ମାନେ, ଯେନ୍ଟା କି ଟିକେଟ୍ ଫିକେଟ୍ ନେଇ ସାରନୁ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ବୋଟ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଆସି ସାରଲା। ସଫର ହେବା, ବୋଟ୍‌ର ଟିକେଟ୍ ତ କାଟି ସାରନୁ ନା। ତ ଚାଲ ଯିମା ଭିତରକେ, ଗଲା ପରେ ଲୋକେସନ୍ ଟିକେ ଦେଖାମି ତମକେ ଆରୁ। ବୋଟ୍ ଭିତରକେ ବି ଯେନ୍ଟା କି ଏଣ୍ଟ୍ରି କରି ସାରନୁ ନା, ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଜାହାଜ, ଏଣ୍ଟ୍ରି ହେଇ ସାରଲା ଆମର, ତ ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଦେଖ ଆମର ପାର୍ଟନର ମାନେ, ହାଇ ଟିକେ କର ହୋ। ତ ଚାଲ ଆର୍ ଆଗକେ, ଲୋକେସନ୍ ଜବରଦସ୍ତ ହେବା, ଟିକେ ଦେଖମା, ବୁଝିଲି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଭିଡ଼ କିଛି ଇ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ବୋଟ୍ ଭିତରେ ଚାଲୁଛେ ଏଇଟା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମର ବୋଟ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ପେନ୍ ଜାହାଜ ଛାଡ଼ୁଛେ ନା, ଭିଡ଼ ଯେନ୍ଟା କି କିଛି ଏ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ବୋଟ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହଉଛେ, ସେଟା ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଇଣ୍ଡିଆ, ଏଇ ଚର୍ଚ୍ଚ ଗେଟ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଲୋକେସନ୍ ଏ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛି, ମଜେଦାର। ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ବୋଟ୍ ମାନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବ, କିଛି ଏ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛି, ମଜେଦାର, ଧମାକେଦାର। ସମୁଦ୍ରର ମଝାମଝିକେ ଭାଗି ଆସନୁ ନା, ପଛଆଡ଼େ କିଛି ଏ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛି, ଆର୍ ବୋଟ୍ ମାନେ ଅଛି। ଏଟା ଗୋଟେ ଯେନ୍ଟା କି ବୋଟ୍ ଗୁଜୁରୁଛେ ଆମର ସାଇଡ଼ରୁ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ବହୁତ ବଡ଼ ଜାହାଜ ହେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ସମୁଦ୍ରର ମଝାମଝି ଲୋକେସନ୍ ଏକା କିଛି ଅଲଗା ଅଛି ବି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ଗୋଟେ ଆର୍ ବଡ଼ ଜାହାଜ ପଡ଼ିଛେ ରାସ୍ତାରେ ଏକା ଆମର। ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ବହୁତ ବଡ଼ ଜାହାଜ ହେ। ଲୋକେସନ୍ ବି ଜବରଦସ୍ତ ଅଛି, ଜାହାଜ ବି ବହୁତ ବଡ଼ ଅଛି। ତ ଗାଇଜ୍, 2 ଘଣ୍ଟା ପରେ ଯେନ୍ଟା କି ପହଞ୍ଚି ସାରନୁ ବହୁତ ହି ମୁସ୍କିଲରେ। ଏତ୍କି ଜ୍ୟାଦା ଟେନସନ୍ ବାବୁ, 2 ଘଣ୍ଟା ଜାନଲ ତ ବସି ବସି ପାଗଲ ଲାଗିଗଲାନ ପୁରା। ଚାଲ ଯିମା, ଯେନ୍ଟା କି ଏଣ୍ଟ୍ରି ସିଆଡ଼େ କର୍ମା, ଯାଉଛନ୍ ନା ଲୋକମାନେ। ତ ଚାଲ ଯିମା, ଆର୍ ଲୋକେସନ୍ କାଣା ଅଛି ଟିକେ ଦେଖମା। କିନାରାକେ ତ ପହଞ୍ଚି ଗନୁ, କିନାରା ନଜାରା ଟିକେ ନେମା। ତ ଚାଲ ଯିମା ଆଗକେ। ଇନେ ଯେନ୍ଟା କି ଉତରବାଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବା, ଯାଉଛନ୍ ଲୋକମାନେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜାହାଜ ନୁ ଉତରଲା ପରେ ଯେନ୍ଟା କି ଟ୍ରେନ୍‌ର ଟିକେଟ୍ ଗୁଟେ କାଟବାକେ ପଡ଼୍ସି ବୁଲି ଯିବା ଲାଗି। ତ ଟ୍ରେନ୍‌ର ଟିକେଟ୍ କାଟି ସାରିଲୁ ନା, ଏଇଟା ଯେନ୍ଟା କି ଟ୍ରେନ୍ ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଏଇଟା ଯେନ୍ଟା କି ବସିକିନା ଯିବାଟା, ତ ଚାଲ ଯିମା। ହରବରରେ ଅଛନ୍, ଭିଡ଼ ଅଛି, ତ ଚାଲ ଟ୍ରେନ୍‌ରେ ବସମା, ଟିକେ ସଫର କର୍ମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଟ୍ରେନ୍‌ରେ ଯେନ୍ଟା କି ବୁଲି ସାରିଲା, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଟ୍ରେନ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଛାଡ଼ୁଛେ। ଟ୍ରେନ୍ ଛାଡ଼ା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା, ଚାଲୁଛେ ଟ୍ରେନ୍। ତ ଯିମା, ଚାଲ ଟ୍ରେନ୍‌ରେ ଟିକେ ବୁଲିକିନା ସଫର କର୍ମା, ଟିକେ ଲୋକେସନ୍ କାଣା ଅଛି ଦେଖମା। ତ ଚାଲ ଯିମା, चलते हैं ना। ଟ୍ରେନ୍‌ରୁ ଯେନ୍ଟା କି ଉତରି ସାରିଲୁ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ତ ଆଗକେ ଯିମା, ଆର୍ ଲୋକେସନ୍ ଅଛି। ଏଇଟା ଯେନ୍ଟା ଟ୍ରେନ୍ ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ତ ଯିମା, ଚାଲ ଆଗାଡ଼େ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଲୋକେସନ୍ ଅଛି ଟିକେ ଦେଖମା। ତ ସାମନେ ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଗୁମ୍ଫା ଅଛି। ତ ଗୁମ୍ଫା ଭିତରକେ ଯିମା ଏଛନ୍, ଲୋକେସନ୍ କାଣା ଟିକେ ଦେଖମା। ତ ଚାଲ ଯିମା ଗୁମ୍ଫା ଭିତରକେ, ଲୋକେସନ୍ ଟିକେ ଦେଖମା, ମଜା। ଗୁମ୍ଫା ଭିତରକେ ଯେନ୍ଟା କି ଆସି ସାରନୁ ନା, ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ତ ଜଷ୍ଟ ଆଗକେ ଗଲା ପରେ ଆର୍ ଦେଖମା ଖାସିୟତ ଜିନିଷ ମାନେ। ଗୁମ୍ଫାର ଆବାଜ ଯେନ୍ଟା କି ଇକୋ ହଉଛି। ଯେନ୍ଟା କି କାଁ ମୂର୍ତ୍ତି ଗୁଟେ ଅଛି, ମୁଇଁ ତ ନାଇଁ ଜାନବାର୍, ଲେକିନ୍ ମୂର୍ତ୍ତି ଗୁଟେ ଅଛି, ଏ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛି। ଫଟୋ ଫଟୋ ନଉଛନ୍। ଆର୍ ଏନେ ଯେନ୍ଟା କି ଶିବଲିଙ୍ଗ ଅଛି, ଏଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଭିତରେ ଏନେ ଲିଙ୍ଗ ଅଛି। ଆର୍ ଆଗକେ ଯିମା ଟିକେ। ଇଟା ଯେନ୍ଟା କି ଏମିତି ଗଲି ଅଛି। ଇଟା ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ପୁରୁନା ମୂର୍ତ୍ତି ମାନେ ଅଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଇ ଟାଇପ୍‌ର। କେଁ କେଁ ମୂର୍ତ୍ତି ମାନେ ଅଛେ ନା, ଲେକିନ୍ ଅଛେ। ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖି ପାରୁଥିବ ମୂର୍ତ୍ତି। ଆର୍ ଇଟା ତ ବହୁତ ସାରା ମୂର୍ତ୍ତି ଅଛେ ଭିତରେ। ଇଟା ଯେନ୍ଟା କି ଗଣେଶ ଭଗବାନ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଇଟା ଗୁମ୍ଫା ଭିତରେ ଲୋକ୍ କିଛି ଇ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ, ଲୋକ୍ ମାନେ ଭିଡ଼ ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ଅଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଇ ଟାଇପ୍‌ର। ତ ବାହାର୍ ଯାଉଁ, ଆର୍ ଟିକେ ଲୋକେସନ୍ ଟିକେ ଦେଖମା କାଣା ଅଛି। କିଛି ଇଟା ଲୋକେସନ୍ ଅଛି ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଏକା। ଆସି ଆସି ତ ପୁରା ଝାଲ ମୁହଁ ହେସି ଗଲାନ, 3, 4 ଘଣ୍ଟା ଖଣ୍ଡେ ହେଇଗଲାନ ଆମେ ଯେନ୍ଟା କି ଘରୁ ବାହାରିଥିନୁ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, କିଛି ଇ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛି ଲୋକେସନ୍, ପୁରା ଭିଡ଼ ହେ। ଏଟା ଯେନ୍ଟା କି ମୂର୍ତ୍ତି ମାନେ ଅଛି, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, କିଛି ଇ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛି। 2000 years later. ଇଟା ଯେନ୍ଟା କି ନେକ୍ସଟ ଦିନ, ବୋଲେ କାଲି ତ ରାତ ହେଇଥିଲା ଆସବାର୍ ତକ୍, ତ ଭିଡ଼ିଓଟାକେ ଏଣ୍ଡ ନି କରିଥି, ତ ଭିଡ଼ିଓକେ ଏଣ୍ଡ କରମା। ଯେନ୍ ଭାଇ ମାନକେ ବି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ତ ଲାଇକ୍ କରବ ଆର୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବ ଆର୍ ସେୟାର କରବ। ତ ମିଲମା ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆର୍ ଗୋଟେ ଧମାକେଦାର ଭିଡ଼ିଓ ସାଙ୍ଗେ, ତ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ପକାବ।